Don Petri nem, len rual du te u, kan bang lai ni le, kan chat lai hun nu hi, mual liam le mai turan, i si len rual te u. Awle, vawiin hi Thawhṭanni, April ni 6, thla lina kan hmang leh mek a, tichuan hei Biate kangvarah kan kal leh a. Thlam kan kal hmasak ai kha chuan an lo sa nasa tawh khawp mai hei, thlang lamah te pawh hian an lo sa a, khi lai te pawh hian an lo sa mek a, hei thlam pawh lo ding thup tawh mai. A ṭhenin helaiah hian an la rel bawk a, hmun hrang hrangah hian. Vawiina a theih lai lai kan thlir leh dawn a. Mang an la khawh char char hlawm mai a, singsak fel tur hi la tam a ni. Kan thlir kual ang a, theih lai lai. Tiang chuanin hun kan hmang chho leh dawn nia. Kan sawi tawh ang khan vawiin hi April ni 6, Thawhṭanni, kum 2026 a ni a. Hei, chhun vang lai tak velah kan thleng chho a, Ralvawng ram nikuma kan nei bak chiah, a ram lama kan nei chhunzawm leh a Biate hian. A nuam leh dawn khawp mai a, amaherawhchu kan sawi tawh ang khan hei kawng anah hian kan intlar phei deuh a, kumin chu. Nikum kha chuan hmun hrang hrangah kan nei darh hlawm a, kumin chu kawng anah, chhak leh thlangah hian, kawng chhak leh kawng thlang lamah hian kan inzar pharh hlawm a ni. Nuam dawn khawp mai. Hianin saw lam saw, Sazuk sih ram lam khan ta a tawpna lam. Vawiin chu a let zawngin kan phei dawn a ni, he lamah hian, hian kan haw phei ang a, kan kal phei zel dawn a ni. Hei thlam te pawh sawi tawh ang khan a lo ding tawh uai mai hlawmin a, helaiah hian a la inrel mek bawk a, khi lai hian an sa a. Hei, thlam hi an la din ṭan chho vel mek a. Thlang lamah hian helai mual hi kal hi chakawm khawp mai, kan chhuk thla chin ang. Pu Hlua te thlam niin ka hria. Khu lai khuan an lo rel mawlh mawlh bawk a khu. Helai thlam hnai zawk hi Pu Hlua, Mual Veng pa, thlam lo peih at tawh mai hei. Khu lai khu. Chaw an bar tawn tawn mai. An chhun chawfak lai tak kan zu nang dawn nih khu khu. Kan lut tho ang. I zu kal teh ang. Kan lut ve reng reng ang. Chawfak lai kan nang fuh a nih hi. One, two, sam tuai ngai em? Kan chhung kal ngai vek dawn ka pu. Chhung kal lo chuan thlir rawn. Khawi lai chin nge Pu Hlu i ram? Hemi a no zel aṭanga khu mi tawp thleng aṭanga kawng thleng hi. Ṭin 3 hmun vel chu ni ve ang. I hmamual saw tu. Hei hi vala. Chu ni ta. Anni hi a kang lo va maw? Kang lo mai a ni. Chuan khawh zo ta ve khat a saw, anni pawh a tui chu tam zo tawh a. Ti hian keini pawh hei. Chuan chu thlam sak lam in bei ni maw? Thlam sak leh a tam hma eng an ni, tam sak ang a. Mi hmun vel chuan tam zo dawn lo maw tawh kan ti deuh chuan ni. Hma eng hi chu mi ru ra nia maw? Yeah, hma eng hi chet tawhna hi chuan thal phung mai nia. Hma eng hman hun hi kan chang in i ru deuh tlat a. Ka Pu Hlu nen kan lo lang e. Kan che lo khawp mai. Hei, hmel ṭha thu lai kan tih kha a la ni, kal mar char char a ni. Nui var sang mai ni hei. I thlam hi, helam hi chung la nei lo ni maw? Bedroom lam a nia. Bedroom lam tur maw? Aw. Leh bual in kha. Bual in te. Aw, a nuam dawn. Aw, hotunu khi ti aw khi. Hmunphiah ni maw, hmunphiah nei ṭha lutuk khi. Lawm te nena an lo ve tham deuh turin tin riah. Riah hi sap a ni bawk a, thlam hi lian lo thei lo maw. Sak vek vek chuan nuam deuha sak kha ni mai tawh. Lui hnih, lui thum hi duhthusam phei chuan ni a, mahse kan ti chu. Aw. Fai te te saw saw, rua te kan han tel leng a. Aw. Rin aiin thlam sak hi mahni tih chuan e. Ka tlin lo a. Ṭin engzah hmun vel nge hei ni dawn hmel? A ṭin 3 te chu a ni ve mai dawn lawm a ni le. Aw. Ti en ai khuanin, a hmuna zuk kal khuanin. Aw. Khumi khawlang hai in ri kha. Khuta, khuta kawng a zel. Khu, hemi vau hi maw, ti khu. Saw ve. Chuan sawta maw. Thingkung hring chhaka ro deuh reh ru saw. Aw. Sawmi bul chu ni ta maw. Engtin maw, han sawi ṭha leh lawk teh. Sawmi. Aw, thingkung hring chhakah sawn a ro deuh beh bu saw. Aw. Sawmi bulah sawn ri a awm. Aw. A liam ta, sawntlung a awm ta, sawntlung bulah sawn ri. A awih liam lamah sawnin mual pharh a la awm thla ta maw. Aw. A lang tawh lo. Saihlum tur pawh ngah dawn nih chu, sawntlung an ngah khawp mai hei. Saihlum tur an ngah dawn. Hei rua pawh ngah. Helai hi. An ding suau mai rua hi maw. Ngah dawn a nia. Leihlawn duh kha chuan lo order char char rawh u. Leihlawn siam char char thei dawn kumin chu. Tiang a. Rawtuai khu kan ring tuk tuk. Ti hian chhak lam pawh hi kawng hi, tian kawng hi ni vek mai tawh. Aw, kawng chhuakin. Kawng chhuak vekin. Nge kawng chhak lam khi tute nge ve le? Kawng chhak lam khi a zawm a. Chuan a ram lampang khi Lalzidinga a ni phei a. Lalzidinga in lamah hian a pi, a Pi Thani maw? Khilai khi a ni chho ve ang a. Chuan hei hi Vala a ni ta a. Saw lah saw hmun par, chu aw hmun par a. Aw, a piah chiah hi Lalhlua ni ta a, a ni. Vala piah hian Lalhlua awm a. Pu Para te leh nangni inkarah hianin an la awm ve nual a ni maw? In hnih an la awm a ni. Chhungkaw hnih maw? A nih chu. A mual hi ti hian a inthukru deuh tlat tlat a. En ai hian a hmunah sawn va lut chuan zau zel. Pharh duai mai maw heng lai vel hi. Nia, hmun a rem nuam a maw? A hmuna zuk luh chhuah chuan. Tichuan hei, heta hi thing tan tupar lam te pawh an lo inbuatsaih leh tawh a. Ani hian nula ngah em em tawh mai a ni. Ṭangkai ṭhin khawp mai, a eng a. Aw, thlam aṭangin kan chhuak a, tuna kan hmuh lai hi Pu Hlua thlam kan chawlhna lai kha a ni. Hei thlam a nei lian ṭha dawn khawp mai. Engpawh ni se, kan kalsan leh phawt ang a hei. Helai zawng zawng hi Pu Hlua kumina lo tur ram kha a ni ta a, khutah hmuh theih tawp thleng hian kawng thlang lampang zawng zawng, kan ding lampang zawng zawng hi a ni ta a, khutah vauah khuan a ti chhuak a, chhak lamah kawngah khan a chhuak bawk a, chutiang chuan Pu Hlua te hian an nei dawn a, hei, Pu Bawla, Dinthar veng pa nen an inri dawn a, Pu Bawla pawh hian thlam a lo rel ve leh mek bawk a hei. Vawiinah anni pahnih hi helai hian kumin chu an inri dawn a ni. Thlam pawh an nei rinawm dun dawn khawp mai a. A nuam dawn khawp mai, hei an awmna lai mual hi a fuh em em mai leh nghal a. Hotupa a lo ding lang a, Siaman chaw a lo la ei a. Siama hian chaw hi tui a ti em em mai a ni, bar puk puk reng mai a ni. Hotupa Pu Bawla. Siama. Helam, helam, helam. A mawi nia. Aw. Chaw hi tui ni, buh hi tui em em mai ni. Mukbang miah miah mai ni thlam saknaah. Pu Bawla thlam saknaah kan thleng thla leh ta a hei. A ban te rinawm dawn khawp mai. Pu Hlua nen hian an inri dawn a, hei, helai hi. Kawngkam mai hian thlam lian ṭha tawk mai sa dawn a ni. Khawi lai chin nge i ri te hi Pu Bawl? Thlang lamah te hian kawh mai theih em? Ai, kawh a. Hetah a lang, hetah a mualah hian a ni maw? Khutah kalin. Khu, khu Rempuia ve, khu thlam a rem ve, khu. Khu lai pawngah te khu lo lang. Rempuia maw? Ṭin engzah hmun nge i neih dawn kuminah hian? Ṭin 2 hmun vel maw? Enkawl a nuam tawk vel lawm tiraw. He lampang hi room tur a ni maw? Mutna lam tur. A nuam dawn. Saw lamah sawn lut ang a. Ban pawh a bei rinawm ṭha khawp mai Pu Bawla. Saw lai sawn a satu ho. Siama kha lo kham daih a. Ti dawn chauh si. Aw, bel nawt saw. Han sawi Siama. A ni, nia. Lo nei ve dawn em? Nei ve dawn e. Khawi lamah nge, in lamah nge, ram lamah hian? A in lam sawn. Pu Bawla in lamah sawn. E, Pu Pawla, piah velah a ni maw? Deni hnuai. Deni hnuai. Deni hnuai maw? Aw. E, e, e. Uma enga pawh a hmai kawr hman thiam nen a rawn chhuk thla leh ta. Zai ri leh rut rut dawn a ni, pa khawp mai. Tunah hian Pu Hlu te kumin an lo tur, an thlam awmna aṭang khan kan phei leh mek a hei. A haw phei zawn kan phei zel dawn a. Helai hian thlang lamah hianin mang an lo la khawh khulai khuan, cha te pawh an lo hal khu nasa khawp mai khu, khulai kawr ruamah khuan. Kan en chhin lawk ang. Khu tilai mawngah khuan cha an lo hal khu luih luih mai a. Khawlin an zai ri rut rut bawk a. Saw lam saw kan va kal hmasakna kha a nia. Saw lai kawiah sawn kan va kal a. Helai thlang hi Pu Hlu te thlam awmna lai vel kha a ni ta, khulai khuan thlangah khuan thlam inrel Pu Bawla te kha a ni ta a ni, Dinthar Veng pa Pu Bawla. Chuan hei, helai hian kawng chhakah hian thlam an lo sa fel fai tawh khawp mai khi. Nu Hmingi te, Kozawma te, a hawi thlang tur chhuat vel te lo phah ṭha vel a ni khi nupain. Khi lai khian Hminghming te pawh a inhnawih rang nalh khawp mai a khi. Biate Sumo khalh driver-ah chuan khi pa khi a nghal ber a ni. Chhe zek zak khawp a maw. Kan vlog chho mawlh mawlh dawn a ni. Aw, a ni saw. Amah a ni a. A mak em em a ni. Ropui khawp mai. Sawtia tuboh a chhut te saw a mak danglam em em a ni. Danglam khawp mai. Thingpui lo in la an ti leh tawh. Kan lut chhin ang hei, helai hi. Thlam kai chen te pawh an lo bel fel tawh a. Phah fel thlap tawh mai. Kozawma te nupa, a pa pa te in an lo feh a, thlam an lo din mek a ni, ropui takin. A per. A per, perin. A perin, perin. Mai a chuan ei dawn a ni e, chawhmeh kan en dawn. Thak hian a bawn khawp mai. Alright, nu ma lo ke, nu ma lo ke. Aw, kha tikhan mam mam an ei dawn a. Kut sil, sil, fai, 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 tia ni he. A ṭha e. Duata khan kut sil ni, hetah duat duat te an awm a. Hei, kan thlang hi kawngpui kha ni mai a, tichuan he lam hi in lampang, khaw chhung hnaih lampang kha a ni ta a ni. Saw lai sawn kan la chhuk thla ngai lo va. Saw lai sawn kan chhuk thla ang a. Thlam nalh deuh mai lo ding a saw lai sawn. Kan va thleng thla chhin ang. Ti hian kan hawi phei leh ang a. Saw lai saw Pu Zawma te thlam sak kha a ni ta. Sawta ṭang sawn kan tlan phei a. Ti hian helai hian kan la kal thla ngai lo a, hei tah khuan khu thlam a lo lang vat e, khu tah khuan kan chhuk thla dawn a ni. Tichuan hei, helai hi Pu Pawla te kumina an kangvar, an lo tur kha ni a, helai hian sawhthing an ching leh dawn hei. A hmun hi nuam leh dawn em em a ni. Helai hi, helai nei ho hi an vannei khawp mai, ko hi sang lo a. An tei vel te pawh a nuam dawn em em a. Khi lai khian thlam te pawh an sa mawlh mawlh bawk kawng chhakah hian. Helai hian Umami a lo thawk a. Thlang lampang kan chhuk thlak hmain helai hian kan kal a, kan chhuk thla leh lawk a. Nu Hnemzuali te kumin an lo turah khan. Helai hian, helai cha halna hian mai an tuh a, saw lai sawn an tuh bawk a. Hei, helai kan hmaah hian an tuh khat vek bawk a ni. Hei, Umamin an lo la tuh mek a ni hi. Ṭangkai ṭhin khawp mai, chhungkaw tan pawimawh em em a ni. Helai hian hei, cha halna hian tuh a, kinah chuan mai tah hian a awm sup sup dawn a ni, rapthlak takin. Helai hian in tuh ve em? La tuh lo mi? E. Helai hian thing an lo dah teuh mai hi, thing tuah phurh haw tur ni awm tak a ni khi, motor bula khi, an chhep teuh mai thing. Bye bye! Khu lai khuan Nu Ṭani cha khu thlai chi thlak a ni pawh. E, ṭha dawn khawp mai. Mai tuh ngheuh ngheuh mai ni. Saw lai sawn mang an la khawh a. Ovala te khawlin zai ri rut rut mai. Mang khawh tur hi hei, a la tam khawp mai a. Saw lai sawn hotupa nge ni, mang an la khawh nasa khawp mai. Khi ti lai aṭang hian kan tlan thla a. Hei, kawng thlangah hianin kan la kal ngai lo a. Kawng thlang mualah hian kan kal thla dawn a ni. Helaiah hian bike kan dah a. Tichuanin, tah hian kan chhuk thlang, khulai khuan thlam a chung eng kha a lo awm a ni. Kan chhuk thla dawn a. Helai hian sawhthing, helai hi an lo dah ṭeuh mai. Engpawh ni se, tah hian kan chhuk thla ve leh phawt ang.